Ùn ni possu più, dui mesi chì socu sarrata in casa, ùn sortu più. Aghju mancu più vistu un omu. Oh, Madonna, chì disgrazia, ùn ni possu più. Comu faci senza l'omi? Ah, a sà, socu com'è un pesciu ind'a farina, socu guasi frittu, chérie, socu morta. Ci hè Jean-Cam chì hè vultatu da u cuntinenti. Po m'hà fattu a psicanalisa. Issa, a psicanalisa. Ah, m'hà tombu, m'hà tombu. Ùn li sentu, ùn li sentu. È caccia è metti in trè soldi. Ah, ci voli chì tù andessi, eh? Ah. Comu ch'aghju da andà, o Madonna, sicuru ch'aghju da andà, comu ùn curru, chérie, quandu sentu ss'affari, o Madonna. Quissu hè bellu, duttò, comu si chjama, Jean-Cam, eh? Jean-Cam, psicologu, eh, u fratellu di Orsu Leone. È ùn poi micca, eh. Ma chì ùn possu micca, eh? Hè u fratellu di u to maritu, eh. Allora, mi n'impippu, sarà u me cugnatu, cusì quandu ùn possu andà, hè a famiglia. Veni à dì chì u ti sè fattu, allora? È allora, m'ai da dì nunda? Nò, ùn dicu nunda, ma oh, ma sarà chì eiu chì sò castigata da a muzza? Ah! Sò dui mesi, una cagnotta, oh, Madonna. Tuttu u mondu si trova un tippu, Alessandra. Aghju intesu dì ch'ella s'era trova un tippu annant'à Kinder, ella. Kinder? Chì hè Kinder? Ah, ùn la sò. È eiu? Nunda. Fumati una sigaretta, tè. Iè, chì m'hà fumatu. Tè, tè, ah, tè, fumu. Tè. Oh là là. Jean-Cam, pigliami un rendez-vous, eh. Poi ti pigliaraghju. Appoi andarè, bè, ti faci parlà. Ti faci tuttu. Eh, capitu, hè pà ss'affari, micca pà parlà, parlà, mi parlu ancu solu eiu. Allora, Jean-Cam, n'aghju avutu pà u me prezzu oghji, ùn ni possu più. Bonasera! Ah, bonasera! Seti voi u duttori Jean-Cam? Socu eiu stessu. V'hà chjamatu Madama Vivetta, pà Madama Fiffina. Possu pusà custà, eh. Puseti, puseti. Allora, chì possu fà pà voi? Duttori, socu in piena depressioni. Socu dispirata, dui mesi chì socu solu com'è una ghjacara in casa. Ah, dui mesi chì seti solu in casa? Je crois que tu me la pécho, c'est l'affaire. È allora, bè, sicuru chì hè duru di stà solu cusì, si capisci, ùn ci voli micca stà solu, ci voli à apra i vostri chakra. Ah, s'è tù sapii, s'è tù sapii, duttori, socu capaci à apra altru chè chakra in stu mumentu eiu. U bisognu ci hè, a li possu dì, eh. Ça y est, là, moi, c'est sur la braise, hein. Si risenti chì t'aveti un focu chì cola quì, eh. Ind'è mè ùn cola, vi dicu, ùn aghju più vistu culà qualcosa, eh. Bè, ind'è mè hè in traccia di culà, vi possu dì. Pensu chì quì aveti apartu una porta chì ci vulia pà voi. Di libarà vi di ssu pesu. Ùn ni possu più. T'aghju a cagnotta in focu, voi! Allora, ah, chì duttori! Diu binidicu. Hai vistu? Oh, cari, sì tutti i tippi di u paesi poni parta à studià cusì. Le Matena. Ah, è comu le Matena? Chì bellu cugnatu ch'aghju, avè. Ùn aghju più pena in locu, mi senti, mi pari d'avè 20 anni. Oh, cari. Hai vistu?